Ларина Михайлова куас вылын 25 ар ӵоже. Яратон та спорт амаллы университетын дышетскыкуз пыӵаз. Эшеныз ӵош гожтӥськиз секцие. Ӵапак татысен улонзэ чутрак воштэм адямиен тодматскиз. Отын вал тренермы Михаил Иванович Трофимов, али Увинский районын ужа тренер луыса. Вот солы туж бадӟым тау. Вот мон отысен, можно, ну, луоз шуыны, кутски тазьы более-менее серьёзно. Дышетскемезъя Ларина ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь. Быръем ӧнерезъя 10 ар пала ужаса вуттӥз ик. Но куасэн бызьылыны яратонэз вормиз. Табере Ларина тренер. Ассэ озьы уг лыдъя ке но, нылпиосты дышетэ. Давайте под каждую ногу, ладно? Будем учиться сегодня. Так, под каждую ногу. Дистанцию, как обычно, соблюдаем. На лыжи друг друга не наступаем. Якшур-Бӧдья ёросысь нылпиосты дышетонъя школаын Ларина Михайлова тырше ньылетӥ арзэ. Нуналлы быдэ 20 пала пиналъёслы урокъёс нуэ. Куасэн бызьылэм сяна, пиналъёс спорт историез но мылокыдо дышето. Мынам самый главный задача кыӵе, чтобы пиналъёс мед яратозы куасэн ветлыны, мед тодозы асьмелэсь дано лыжникъёсмес республикаысь, районысьтымы, ну и, конечно, Россиысь. Вот, и мынам пока со пӧрме, потому что пиналъёс туж заинтересовались, ярато куасэн ветлыны. И соосын одӥг кыл шедьтӥськом. Ӝоген элькунамы тол гурт шудонъёс ортчозы. Отчы одно ик пыриськоз Ларина Михайлова но. Вот соосын потӥсько, соосын ветлӥсько куасэн. Куддыр мон соосты дышетӥсько, куддыр соос монэ. Соос монэ даже, соос кельто ини монэ кудогез, золгес мынэсьтым бызьыло, так что приходится золгес соос сьӧры бызьылыны. Дасяськыны юрттэ кузпалыз. Эдуард Михайлов элькунысьтымы сӥё-дано тренер. Али со Россия сборнойлэн куасэн бызьылонъя одӥгез тренерез луэ. Озьы ке но, матэктӥсь гурт шудонъёсын Ларина Михайловалэн вормонлы осконэз бадӟым ӧвӧл. Дасэз пӧлы пырике, умой луоз ни, пальпотэ нылкышно. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.